Пайхамар, алейхиссалату вассалам, дуьнен чу ма велира, بالأنوار مدثر، وهو بالأنوار مدثر, дерриг нуьрах ша хьаьрчина волуш. Элча, алейхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьллачу хенахь, Аминас дуьйцу-кх, дӀахьаьжина шена, Ӏабдуррахьман бин Ӏауф нанас дуьйцу хьуна иза. ДӀахьаьжина шена, Шемахь йолчу гӀаланаш гира шена. Сигал-латта дуззал нур хӀоьттина дайра шена. ХӀара дерриг дуьне нуьрах дӀадуьзна-кх аьлла хеташ, оцу тайпа нур хӀоьттина дайра шена, олу цо. Шен кӀанте дӀахьаьжира ша, сужудехь каравира шена. Шен кӀанте дӀахьаьжира ша, сужудехь каравира шена. Цул тӀаьхьа цхьа кӀайн марха хьатӀе а еана, оцу мархано дӀахьулвира иза, кхайкхар хезира шена: хьаэца иза, сигаланашкахула чекхваккха, латтанашкахула чекхваккха, хӀордашкахула чекхваккха. Саййидул мурсалин, хатамун набийин, имамул муттакъин, расулу раббил Ӏаламин дуьнен чу вени дӀахаийта, рахьматул лил Ӏаламин дуьнен чу вени дӀахаийта, бохуш, оцу тайпана кхайкхар хезира шена, олу цо. مرحبا يا مرحبا! يا مصطفى مرحبا! مرحبا يا مرحبا! جد الحسين مرحبا! فاستبشرت وانجلت كل الوجود به. فاستبشرت, кхаьънаш ма делира, وانجلت, гучу ма делира дерриге а махлукъ. وأينعت وزهت من حسنه الشجر. Лакха ма делира, кхиъ ма кхиира цуьнан хазаллех дерриге а зезагаш, шен Ӏалам хаза ма белира, то ма белира. واستحسن العلماء فيه القيام له تأدبا، فهو فيه حاضر ذكروا. Ӏелим наха хаза дина хьуна, и дуьнен чу валар дуьйцучу меттехь хьалагӀаттар, Делан элчанца гӀиллакх лаьцна, и цигахь герга вогӀу аьлла. فيه حاضر ذكروا бохуш дерг, и цигахь элча, алейхиссалату вассалам, хьадир ву хьуна. И дуьнен чу валар хьахделлачу меттехь хьавеана ву хьуна иза. ВогӀуш ву хьуна элча, алейхиссалату вассалам. Цара хьахдиначу меттехь, цара муьлш буьйцу цо? Бакъонца болуш болчу Ӏелим нах, беза хилла болуш болчу Ӏелим нах хьахдиначу, цара далилаш хьадаьхкина йолуш йолчу меттехь, оцу Ӏелим наха хаза дина хьуна Делан элчанца, алейхиссалату вассалам, гӀиллакх лацар, хьалагӀаттар, хӀунда аьлча и дуьнен чу валар хьахделлачу меттехь пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьавогӀу аьлла-кх цу метте. وجاء في الخبر المروي عنه كذا سماعه ذكر من صلى ويدكر. Иштта деана хьуна пайхамар, алейхиссалату вассалам, цунах дийцина долуш долчу къамелехь, цунна хеза аьлла, шена салават дуьллуш верг а, ша хьехош верг а аьлла. ХӀунда, пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан сахьихь хьадисаш ду, инзаре дукха хьадисаш ду, шена салават дуьллуш верг а, тӀаккха цо салават дуьллуш шена хьакхочуш ду, хьенех кӀант минехко хьуна салават диллира хьуна аьлла, шена хьакхачош ду. ТӀаккха пайхамар, алейхиссалату вассалам, цо аьлла: «حياتي خير لكم ووفاتي خير لكم». Ша дуьнен чохь хилар дика ду шуна, ша дуьнен чуьра дӀакхалхар дика ду шуна аьлла. Дуьнен чохь хилар дика ду шуна, ша шуьга къамел деш, аш шега къамел деш. Ша дуьнен чуьра дӀакхалхар дика ду шуна, аш йина йолу шун Ӏамалш гучуйохур ю шена. Ахь амма и хьехош верг цунна хеза, цунна салават дуьллуш верг цунна хеза бохуш дерг дуьйцу. Ахь и, и а воцург а, ахь мила ваха а еш йолу Ӏамал ю цунна дӀахьош, ван а юлуш. Хьенех кӀант минехко тахана хӀара дика болх бина хьуна, я хьенех кӀант минехко я вон болх бина хьуна аьлла. Нагахь санна аш дика болх бина шена дийцахь, шена, тӀаккха шена карадича, аьлла-кх цо, цунна Далла хастам бо ша. Нагахь санна аш вон болх бина аьлла, шу Ӏеса хилла аьлла, шена карадича, шуна гечдар доьху ша, аьлла цо, элча, алейхиссалату вассалам. Цундела аьлла хьуна эвлаяаша, Дела реза хуьлда царна, шаьш хьехочу меттехь цхьаьна хир ду аьлла. Цундела аьлла хьуна, тӀаккха Ӏелим наха, дика нах хьехочу меттехь Делан къинхетам тӀебуш бу хьуна аьлла. Ца хуьлийла а дац.